Dji so co dins l' campagne do Luxembourg, èt dji m' va dischinde après l'êwe di Mosèle. Èt adon, vola, dji passerè l'êwe di Mosèle èt dji m' ritrouverè è l'Alemagne. Dj'a mau dwârmu, dj'a sondjî qu'on m' sicrotéve mès bèssons. I faît co todi bia. Tchôd, mins ça va co, i gn-a saquants nûléyes èt i gn-a saquants p'titès ouféyes di vint. Donc, on supwate. I gn-a 10 ou 15 ans, dj'âreû d'vu dîre, tins, wêt, c'èst lès prumîrès vègnes qui dj' veû, vêci, al longue di l'êwe di Mosèle. Mins, nèni, dj'ènn'a d'djà vèyu a Dinant. Li Mosèle, li p'tite Moûse. C'èst vrê qu'èle richone one miyète a Moûse. Èt vo-m'-la a Schengen. Li France, vola, pa d'vant. Luxembourg a drète èt pa drî. Èt a pawène, ou a hintche, vos-avoz l'Alemagne. Èt dji pinse qu'i gn-a la one gritchète a do 11 au cint qui m' ratind. One pitite sokète après one fèle gripète. Li Sâre, èyu ç' qui dj' so vêci po l' momint, c'è-st-on payis qu'i gn-a dès-ôbes a frûts tot costés, tot costés. On vôreut bin qu' ça sèreut dèdja l' saujon, li timps dès frûts po-z-aler a maraude. Télemint qu'i gn-a, c'èst tot, tot griblé. Dès pwêres, dès pomes, dès bioques. Tot ç' qui vos v'loz. Èt vola l'êwe di Sâre, qui s' tape èl Mosèle, qui lèye min.me si tape è Rhin, qui li min.me si tape è Moûse, lauvau è l'Olande. Bon, i gn-a qui sotnèt qu' c'èst l' contrôre, qui c'èst Moûse qui s' tape è Rhin, mins dji n' è crwè rin. Nêt ci, a Saarlouis, dji l'a passé dins on-ôtél, pace qui dj' deû dîre qui quand dj'a-st-arivé ayîr, dj'èsteu scran. Dji n' m'î atindeûve nin, mins do costé dèl Mosèle, i gn-a dès fameûsès montéyes, dès fwatès gripètes. Èt do côp, èt al copète do martchî, come vos l' savoz, i faît tchôd po l' momint, i faît fwârt tchôd. I lût lès, nin 4, 7, 8, 12 solos. Èt do côp, come dji d'jeû, ça faît qui quand dj'a-st-arivé ayîr al nût, bin, dj'èsteu naujî. Fwârt naujî. Dji n'îreu nin djusqu'a dîre fôrnaujî, mins fwârt naujî. Adon, audjoûrdu, dji pinse qui ça sèrè pus aujîy, pace qui dj'a wêtî one miyète li mape, èt dj'a vèyu qui li seûle vèlovôye avôrci, po dîre, c'è-st-one vèlovôye qui chût, qui londje l'êwe di Sâre, èt adon l'êwe d'on canau, qu'on lome li canau dès Houyîres. A l'aparence, i gn-aveut dès houyîres avôrci. Qui fêt qu'i gn-a co, dji n' sé nin. Èt vola, donc, audjoûrdu, bin, la, dji va aler fé deûs, trwès p'titès comissions au grand botique po mi sawè mougnî a 12 eûres. Èt on vêra bin ùsqui Djan Quitchôr m'amin.ne audjoûrdu. Asteûre, dji m' va tchèrdjî tos mès-agayons su Djan Quitchôr. Èt ayi, vos vèroz. Onk di cès djoûs, dji v' mostrerè one miyète tot ç' qu'i gn-a dins m' sacoche. Mwins côp qu' gn-aureut one saquî qui vôreut fé li min.me bièstrîye qui mi. Bon, on-z-arive dins l' banlîyeûwe di Saarbrücken, on veût qu' c'è-st-on payis d'industrîye. I gn-a dès grossès bûses qui coûrèt addé lès vôyes. Dji pinse qui c'èst dès fabriques d'acî ou di fiêr. On s' pinsereût d'abôrd a Sèrè ou a Dârmè. A pus qu'on dîreût qu'avaur-la totes lès fabriques toûnenut co. Ci n'èst nin, come on veût trop sovint après nos-ôtes, dès moncias d' trigus ou dès trîches d'industrîye. Après, dj'a stî bwâre one djate a Saarbrücken, one nozéye pitite vèye alemande, come on lès sondje. Fwârt plêjante, rèlètchîye, cosy, si dji m' pou pèrmète on mot anglès. Tins, qui vola Djan Quitchôr qui s' ripwase. Li mèssadje qui vos vèyoz la, il èst scrît è murwè, ça fêt qu'on èl sét lîre qui si on rwête dins l'êwe. Li plat, c'èst l' pôrladje di d'ci, dji so d'djà èl France, savoz. One saqwè qui dj'èsaye di fé tos lès djoûs, quand dj'a tot fét d' mougnî, dji gonfle mi cossin. Èt adon, dji va fé prandjîre on quârt d'eûre. Li Sâre d'on costé, li vèlovôye, èt adon li vî canau dès Houyîres dèl Sâre, qui èst au-d'zeû dèl Sâre. Ç' qu'on lome li ligne Maginot aquatique. I gn-aveut vêci dès blockhaus po sayî d'èspétchî lès-Almands d' passer en 40. Èt vo-m'-la causumint arivé po audjoûrdu. Çoula, c'èst Sarralbe. C'èst co èl Lorraine, mins dji trove qui ça sint dèdja one miète l'Alsace. Wêtîz-m' on pô çoula. Èt c'èst vêci qui dji m' va ènûtî. Èt quand dji di ènûtî, bin, dji n' todi pus pace qui mi hute èst montéye au bwârd di l'êwe, pa-d'zo one sau. Dj'a trouvé one tchèyîre. Èt dj'a fêt sètchî one miète mès moûssemints. Pace qui dj'a fêt m' bouwêye, figuroz-vos. A d'mwin.